Ухтаса мэр Магомед Османов аддзысис журналистъяскӧд да висьталіс, кыдзи карсӧ кутасны сӧвмӧдны матысса воясӧ, мый лоас ылі посёлокса школа-садъясӧн. Кутшӧм нӧшта юалӧмъяс кыпӧдісны чукӧртчылӧм дырйи, та йылысь водзӧ мунысь сюжетын. Мэр да журналистъяслӧн аддзысьлӧм дырйи кызвыын юалӧм вӧлі йитчӧма туй да керка йӧръяс дзоньталӧмкӧд. 50 миллион весьтӧ лӧсьӧдісны Оплеснин нима улич. Выльмӧдісны и мукӧд юкӧнъяс. Эштӧдӧны уджъяс нёль общественнӧй ин серти, лӧсьӧдісны и 17 керка йӧр. 10-сӧ дзоньталісны карса лӧсьыд гӧгӧртас уджтас подулын, сизимсӧ карса бюджет весьтӧ. В среднем сделать дворовую территорию. Шӧркодя ӧти керка йӧр дзоньталӧма могысь колӧ ӧти миллион. Миян карса бюджетын туйяс дзоньталӧм могысь урчитӧма 14 миллион. Та вӧсна унасӧ лӧсьӧдны ог вермӧй. Бӧръя вояслӧн медся ыджыд да тӧдчана проект — культура да шойччан парк выльмӧдӧм. Ставнас видзасны 400 миллион шайт. Ухталӧн мэр кутӧ лача, мый отсалас карса бизнес. Будем вести с ним переговоры о муниципально-частном партнерстве со Сбербанком. Кӧсъям сёрнитчыны странаса ӧти ыджыд банкӧд. Найӧ неважӧн Дербентын кыпӧдісны фонтан. Татшӧмнас Россияын некод сэсся оз вермы ошйысьны. Чайта да, миян кар тшӧтш позьӧ тадзи мичмӧдны. Ухтаса войтырӧс майшӧдлӧ ӧткымын школа да сад ӧтувтӧм. Ухтаса мэр пасйис, кагульнича да педагогъяс уджтӧг оз кольны, да и велӧдчан шӧринъяс оз тупкыны. Такая ситуация, допустим, на Боровом. Татшӧм серпас Боровой посёлокын. Документъяс серти лоас ӧти шӧрин, но торйӧн кутас сулавны школа да детсад. А педагог да кагульничаяс водзӧ кутасны уджавны. Нӧшта ӧти юалӧм вӧлі йитчӧма спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы отсалӧмкӧд. Магомед Османов аттьӧаліс карса овмӧс да котыръяс. А сідзжӧ волонтёр да бур сьӧлӧма войтырӧс, кодъяс сэтшӧма тӧждысьӧны миян салдатъяс вӧсна. Мы раз в месяц собираем. Ми быд тӧлысь чукӧртчам спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн семьяяскӧд. Волӧны социальнӧй доръя министерство да военкоматын зільысьяс, погонаяс. Быд мытшӧд зілям бырӧдны, миян кӧ оз артмы, шыӧдам юралысь дорӧ. Талун спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн семьяяслы дасьӧсь отсавны федеральнӧй, регионса да муниципальнӧй тшупӧдын. Став личыд кокньӧдсӧ позьӧ видзӧдлыны «Социальная поддержка семей в Республике Коми» сайтысь «Семьям участников СВО» юкӧнысь.